Bonsoir à tous, bon après-midi à vous tous ki pe swiv mwa live ankor enn fwa lor YouTube. Mo pa pe fer li lor double streaming, kouma dir, YouTube avek Facebook an mem tan, parski la, mo panse dan lapre-midi, me se pli difisil pou mwa, mo tousel, pou, kouma dir, fer sa lor sa de platform la. Mo pe fer otreman, me zot kone live parski lisien pe aboye. Zordi nou pou koz enn topik ki, kouma dir, kapav tous boukou dimoun. Nou tou nou finn pas par la, nou tou nou ti a kontan, kouma dir, bon, kone ki manier pou zer sa bann zafer la, pou nou pa deprime, pou nou pa perdi latet avek tou sa la. Alor, nou pou koz lor ki manier nou zer bann kritik. Parski zot konn bien, nou tou, nou kontan, nou finn ne lor sa later la, Bondie finn met nou la, nou ena enn rol pou zwe e nou zwe sa rol la otan ki posib, dan lamezir di posib, avek tou nou kapasite, avek tou nou lamour, avek tou nou dezir vremem pou vinn an ed kelkenn dot, pou vinn an ed, pou vinn enn sitwayin ki pe benefisie enn tipe par so travay, par so talan, kontribie a lameliorasion nou pei, nou sosiete, nou fami, etsetera. Donk, nou pe fer kiksoz. Dan lafami mem, avek nou bann zanfan oubien avek nou mari, nou fam, nou fer kiksoz e tre souvan, nou atann sertenn rekonesans, hein. Nou, li bon sa, detanzantan, kouma dir, nou tann dimoun dir nou koumsa, seki to fer la, li bien, seki to fer la, li bon. E nou kone ki nou pe leve gramatin, sa dezir pou fer kiksoz de bien la, li dan nou sa. Amwin ki nou finn ne avek enn move, move lespri dan nou, nou finn ne avek sa dezir vremem pou fer dimal otour de nou, me mwa, mo panse se pa sa. Zot tou ki pe ekout mwa la, mo pans pa zot al dormi lavey pou dir koumsa, dime gramatin, ki plan mo pou ena pou mo kapav fer mesanste mo kamarad, oubien pou mo fer bann kiksoz pou ki dimoun apre kapav kritik mwa, kraz mwa, zet mwa anba. Mo pans pa nou al dormi avek sa mantalite la. Mo pans pa se kiksoz ki, kouma dir, donn nou motivasion pou kontign viv. Non, nou, gramatin, nou leve, tanto nou al dormi, letan nou get nou lazourne, nou anvi, kouma dir, nou fer enn bilan, sa bilan la, nou trouve ki ena kiksoz de pozitif ki nou finn akonpli e ki merit ki dimoun rekonet sa bann zafer pozitif la, e parfwa enn ti konpliman par isi par la, li pa de tro, hein? Li donn nou kouraz pou dir koumsa, ben, lankourazman pou al ankor pli avan, hein? Alor, lakestion ki nou poz nou, nou poz nou lakestion, eski dimoun, zot, kisannla ki kontan bann kritik negatif? Kisannla ki aksepte bann kritik negatif e ki zot kapav zer zot bann kritik negatif avek serenite? Mo pans pa ena boukou dimoun koumsa, parski bann kritik, se bann zafer ki parfwa, lamanier nou gagn kritik la, olie ki li ankouraz nou, li kapav ekraz nou. Alor, mo pou donn zot kat lapros. Kat lapros, ki manier nou kapav zer nou bann kritik, hein? Kat lapros, epi sakenn nou kapav razout kiksoz dedan. Me la, pou mwa, ena kat zafer ki tre inportan nou kapav konsidere. Alor, nou fer enn kiksoz, epi enn dimoun fer enn kritik. Fer enn kritik, parfwa enn kritik ki li pa vinn direkteman ver nou, oubien enn kritik ki zot finn dir a enn tel dimoun, tel dimoun la vinn repet nou sa. Me admeton ki nou fer enn kiksoz, enn dimoun vinn donn nou enn kritik negatif. Negatif. Kouma dir, letan nou tann sa, sa ekraz nou net. Nou pa ti anvi, sa gat nou lazourne, sa gat tou seki nou finn, plan ki nou ena dan nou latet, e parfwa, sa kritik la kapav rann nou inpe depresif. Alor, premie zafer ki nou bizin konsidere, kan nou tann enn kritik, nou konsider lasours kritik la. Lasours, kan mo dir lasours, kisannla ki finn fer sa kritik la à notre égard, ke swa anfas de noumem, dan nou figir mem, oubien kritik la finn vinn atraver enn dimoun, enn lot dimoun, enn lot dimoun ki finn dir nou. Ok? Lasours inportan. Aster, letan nou konn lasours, lapersonn ki finn fer sa kritik la, ankor enn fwa, devan noumem oubien deryer nou ledo, si, kouma dir, la, kan nou konsider lasours, nou gete, be, sa dimoun la, eski se enn dimoun ki mo donn valer so lopinion? Eski se enn dimoun vremem ki ena enn linpak dan mo lavi, depi ki mo, eski vremem dimoun la li konn mwa, li konn mo bann lapros, li kone ki mo ete, eski se enn dimoun ki finn akonpagn mwa lor mo semin, lor mo bann desizion ki mo finn fer, e eski se enn dimoun ki vremem mo respekte, pou so lopinion, pou so bann remark ki li kapav fer, so bann kritik negatif oubien so bann kritik pozitif, eski se enn personn kredib? Eski se enn personn ki fer sa, sa dimoun ki fer lakritik la, eski se enn personn ki vremem mo konn li e mo pou donn valer so lopinion? Si, kouma dir, mo arive dekouver ki se pa leka, sa dimoun la, se enn dimoun ki, vremem, so lopinion pena okenn linpak lor mwa. Sa dimoun la, sa dimoun ki finn fer sa kritik la, mo kone, kouma dir, mem si mo konn li, mo kone ki sa dimoun la depi toultan, zame finn ena kiksoz de bon ki ena pou dir lor mwa, malgre lefet ki otour de mwa, tou dimoun pe dir kiksoz de bon. Se enn dimoun ki petet zalou, se enn dimoun ki, koumadir, vremem depi toultan, mo finn, koumadir, touzour agas li, e se enn dimoun ki, alafin, li pa konn mwa. E donk, so lopinion pa telman inportan pou mwa. Donk, kan mo finn kone ki lasours kritik la ete, e lasours la, se enn dimoun ki mo pa donn okenn linportans so bann konsiderasion, so bann valer, parski dabor li pa konn mwa. E petet, se petet enn dimoun, parfwa nou tann bann koze lor nou, lor dimoun ki nou pa kone, nou pa kone mem, nou pa konn mem. Zame nou zwenn, zame nou finn rankontre, nou nek tann non koumsa, nou tann dir, zot finn pran enn bout par isi, enn bout par la. Parey kouma Zezi Kri. Zezi Kri, bannla, enn zour li zwenn so bann disip, ki palab dimoun pe fer lor mwa? Ki palab dimoun pe fer lor mwa? Enn bann dir tomem Zeremi, enn bann dir tomem profet Eli, enn bann dir koumsa tomem enn pli gran profet ki finn vini. Enn bann dir koumsa tomem Zan Batis ki finn resisite dapre lemor. E Zezi, dan lesans, li reponn, li dir, "Me sa bann dimoun la, zot pe fer sa bann palab la. Savedir zot pa konn mwa, parski zame zot inn konn mwa, zame zot inn ekout mwa, me zot, bann disip, bann apot, ki finn mars avek mwa, ki finn konn mwa, ki finn trouv mwa, ki finn tann mwa fer bann zafer, ki finn trouv mwa fer bann zafer. Zot ki zot panse, mo ete." E la Pier pou reponn to Lekris, e li pou, koumadir an angle, right on the money. Li pou gagn repons la korek, parski zisteman, li konn Zezi, e kan li pou reponn Zezi, Zezi pou donn valer so repons, parski se kelkenn ki finn mars avek li, e li konn Pier, Pier konn li, donk li pou konsider seki Pier ena pou dir li kom enn kiksoz de valer, right? E kan Pier pou dir pou fane, pou dir li pa bon, li pou dir Pier, to'nn fane. Ok? E Pier pou ekout li, parski Pier osi donn valer a seki Zezi dir. Alor, tre souvan, nou tann bann kritik lor nou, nou tann sa par so, e parfwa bann kritik ki nou tande la, koumadir koze li finn mase, finn remase, finn re-remase, se bann rabasaz ki finn rakonte, bann rakontar ki finn rakonte parsi parla par bann dimoun ki zame finn zwenn nou, zame finn konn nou, pa konn leprofon de noumem. Alor, sa bann kritik koumsa la, vomie ferm laport, avoy promne, pa kas latet ek sa. Donk, premie pwin, konsider lasours kritik la. Si koumadir, si enn dimoun ki ou pa kone, ou enn dimoun ki ou kone pa konn ou, enn dimoun ki ou kone zame pou ena enn kiksoz de bon pou dir ou, e sa dimoun la, ou pa donn okenn valer so lopinion, so lide, alor so kritik pa kapav fer ou nanye. Met sa de kote, kontign lavi, marse ale. Deziem pwin, kan enn dimoun fer ou enn kritik, se fer koumadir, aster nou pe gagn bann dimoun ki vremem finn evalie nou, nou pa bliye sa. Kan enn dimoun fer ou enn kritik, nou bizin met kritik la dan so perspektiv. Bizin met kritik la vremem dan enn kontex global. Parski nou pa kapav sinpleman pran enn sinp ti koze, nou fer enn bel tapaz avek sa, nou malad avek sa, alor ki se lopinion enn dimoun, alor ki 900 dimoun otour de nou, zot ena enn lot lopinion pli pozitif lor nou. Mo pa kone, mo pa pou insilte zot lintelizans avek enn tes, me mo kone boukou dimoun konn sa tes la, nou finn fer sa. Par exanp, nou pran enn papie, nou met divan, nou dir koumsa, ki to trouve, ki to trouve la? E laplipar ditan, nou gagn bann dimoun dir koumsa, mo trouv enn pwin nwar lor enn papie blan. Mo trouv enn pwin nwar lor enn papie blan. Alor ki seki nou finn prezant zot, se enn papie blan avek enn pwin nwar lor la. Ok? Me zot, seki zot trouve, zot trouv sa, zot lizie direkteman lor sa pwin nwar la, e zot bliye ki ena enn papie bien blan otour. Zot zis lor sa ti tas la ki zot konsantre. E se exakteman seki ariv nou parfwa. Nou kapav enn dimoun parmi 100 dimoun dir enn zafer negatif lor nou, nou bliye ki ena 99 dimoun ki finn dir seki bon lor nou, ki finn dir toutafe lopoze, lokontrer de sa enn dimoun ki finn trouv kiksoz ki pa bon lor nou la. E nou ki nou fer, nou konsantre lor sa enn soz negatif la e koumadir nou malad. Dabor, ena enn zafer ki nou aksepte, seki nou pa parfe. Ok? Nou pa kapav atann ki nou paret parfe devan tou dimoun. Nou pa kapav atann ki nou pou fer plezir tou dimoun. Me si koumadir, mo pe fer enn zafer, si koumadir ena 90 poursan dimoun ki pe dir mwa mo zafer bon, e ena 1 poursan dimoun ki dir mwa koumsa li pa bon, mo pou donn plis valer sa 90 poursan oubien 99 poursan la ki sa 1 poursan la. Mo krwar zot konpran ki mo vle dir la, hein? Me tre souvan, nou pou trouv seki negatif lor lamem ki nou pou konsantre. E se sa, nou bizin sanze sa. Nou bizin sanze parski si koumadir nou focus, nou konsantre zis lor bann kritik negatif lor nou, nou ena sans pa avanse. Dan sans dir, bon, ena 99 dimoun ki pe koz manti, enn sel ki pe koz vre. Alor ki se toutafe lekontrer. Aster, enn zafer ki nou bizin realize. Si, koumadir, nou pran sa ka, sa enn dimoun parmi sa 100 dimoun la, ki trouv enn kiksoz ki pa bon. Ok? Petet enn zafer ki nou fer, tou dimoun trouv korek, me li, li trouv sa pa bon. Ok? Posib ki li ena rezon, dapre li. Posib ki, letan li dir sa, li pe dir sa avek so tou sinserite. Ok? Parski li'nn resevwar sa koumsa. Par exanp, li kapav dir koumsa, "Me to koze, mo pa'nn konpran nanye, to finn explik sa, mo pa finn konpran ditou, mo pa konpran to laksan, to langaz enn lot kalite, etsetera, etsetera." Petet, se koumsa ki li finn resevwar li, e li pa pe koz manti. Me, mo pa kapav res lor sa kritik la, alor ki 99 poursan zot tou finn konpran seki mo finn dir, zot tou finn kontan de seki mo finn dir, zot tou finn aksepte seki mo finn dir, e zot tou finn santi zot, koumadir, eklere par seki mo finn dir, e enn dimoun, be, se domaz. Aster, ankor enn fwa, kouma mo dir, la osi, se enn rezon pou nou, bon, de dir, bon, ekoute, ena enn dimoun ki pa satisfe, be, mo pran so lopinion an konsiderasion, me mo pa pou les sa lopinion la touy sa 99 lopinion bon lor mwa la. Alor, perspektiv, met sa kritik la dan perspektiv. Trwaziem zafer, trwaziem, alor kritik, kouma mo dir, nou pa parfe. Nou bizin touzour pe ameliore, hein. Nou touzour pe fer rann le meyer de noumem. Me le problem, se ki nou lavi, li koumadir enn lafnet sa, ena kat pano, hein, enn lafnet avek kat pano. Ena enn pano ladan ki mo konn bien de momem, hein, ki reprezant seki mo kone de momem, e seki personn dot napa kone. Deziem pano, se seki lezot dimoun kone de mwa, mwa mo pa kone. Par exanp, si koumadir mo bann kiksoz ki mo kone de momem, mo ti sekre ki mo'nn gard pou mwa, sa personn pa kone, sa mem ki prezerv mo liberte enn tipe sa. Se sa ki protez mwa osi, parski mo bizin ena mo ti zardin sekre pou mwa, sankwa sa, tou dimoun pou rant dan mo zardin, mo pa kone ki mo ete. Donk, sa li inportan ki nou ena sa ti zardin sekre kot nou kapav retrouv nou tousel ladan, pa neseserman ki tou dimoun bizin kone sa. Deziem, dimoun kone, mwa mo pa kone. Par exanp, kan mo koze, mo pran enn exanp, kan dimoun pe koze, kan papa pe koze, pe menas so zanfan koumsa, li pe lev so lavwa, li pa realize li pe fer sa, me letan dimoun montre li sa, lerla ki dir, "Ah bon, mo pa ti kone kan mo koze, mo fer koumsa." Alor, sa, se enn kritik ki kapav ed nou pou grandi. Nou pran li pou nou sanze. Epi, ena sa trwaziem kote la, kot mo kone, lezot dimoun osi kone. Par exanp, nou kone ki mwa, mo konn sante, mo kontan sante, lezot dimoun kone ki mo konn sante, mo kontan sante. Sa, li enn zafer ki piblik sa. Hein? Sa tou dimoun kone. Epi, ena enn katriem parti, enn laspe de nou lekor, de nou lavi, de seki nou ete, de nou personalite, kot ni mwa, ni lezot pa kone, e peti a peti, letan nou pe koz, kouma dir, nou revele, li revel sa peti a peti. Par exanp, dan konfinnman la, pou ena kiksoz ki pou revele, kikfwa, ou pa ti kone. Par exanp, mo pran enn exanp banal, hein, li kapav pandan tou ou lavi, zame ou kwi manze dan ou lavi. E zis pandan konfinnman, ou dir koumsa, "Be, ki pou fer la? Bonnfam inn enpe fatige, oubien zanfan pe rod enn zafer, bon, pou manze, zot pe gagn fin." Ou pran de trwa dizef, ou bate, ou fer enn lomlet, letan bann la manz sa, dir, "Mama, enn extra lomlet." E zame ou, premie fwa ou fer lomlet dan ou lavi. Hein? Lerla ki ou bonnfam, ou zanfan kone, ou konn kwi manze, ou konn fer lomlet. E ou mem, ou etone avek ou talan, ou al dekouver ki ou konn fer lomlet, e sa, se enn rises ki rant dan ou lavi. Alor, kritik, kritik pozitif, li bon, parski dan sa deziem, kouma dir, laspe nou lavi, kot nou pa kone, me lezot dimoun kone, li inportan ki dimoun dir nou ki bann zafer ki nou fer pou nou kapav amelior enn tipe, hein, nou lavi, nou grandi ladan. Donk, se la kot le trwaziem soz, trwaziem pwin, se nou servi sa bann kritik la kom enn lokazion pou grandi epi pou aprann, hein, pou kontigne aprann, aprann konn noumem, aprann konn lezot, aprann kone ki manier nou kapav reaziste nou bann fot, etsetera. Zot kone, li parey, kouma dir, ou gramatin ou alim ou loto, kouma ou alime, ou trouv enn bann ti lalimier alime, e ki pe arive, letan ou alime, ou trouv bann ti lalimier alime, si, kouma dir, mank delwil dan ou loto, ou trouv enn ti klignot, enn ti zafer ki klignote, avek enn ti sinbol, ki pe arive, moter la pe, kouma dir, pe ranvway enn kritik ar ou la, donn ou enn feedback, nou apel sa. Hein? Li anvway enn kritik, dir koumsa, hein, ena enn kiksoz pa bon dan to moter. Me kan mo dir sa feedback la, vedir enn zafer pa bon dan to moter. Li pa pe kritik ou moter, li pa pe kritik ou fason ki ou pe kondir, li pe donn ou enn feedback, pe dir koumsa, hein, to bizin pran kont, koriz sa zafer la, met dilwil dan moter, et cetera. Me parfwa, bann dimoun ki nou rankontre, e la, kom ankor, kouma dir, lasours la inportan. Si se bann dimoun ki otour de nou, ki nou donn valer, nou valoriz zot lopinion, zot parol, be zot pou donn nou bann feedback, zot pou donn nou bann kritik ki donn nou enn loportinite pou aprann e pou grandi. Sa, se tre, tre inportan. Tou lokazion, li bon pou nou aprann, pou nou grandi. Epi, katriyemman, gete, sannla, petet, li enn tipe pli difisil, sirtou bann dimoun ki tre sansib, me selman zot bizin fer enn mari zefor la. Katriyemman, se ki ou bizin kontigne avek ou lavi. Ou pa kapav asize, nek reminere, nek, kouma dir, nek reminise, hein, pa reminere, me reminise lor bann kritik, hein, yo, hein, li finn dir sa, la mo pa bon, vremem mo isi, vremem mo laba, ou latet pe fatige, ou pa pe dormi, ou pa pe manze, parski enn dimoun finn donn ou enn feedback, enn dimoun finn fer enn kritik, kouma dir, enn kritik prodiktif, ki pe rod konstrir ou, ou finn pran sa de fason negatif, e mem kan, kouma dir, ou dir, "Ok, avek imilite, mo aksepte li, petet mo soz." Me le problem, se ki letan ou aksepte li, anmemtan, ou pe sabotaz oumem, ou panse ki ou nepli ena lestim de oumem, ou nepli bon, ou nepli, ou bon a rien, et cetera. La, ou ape pran, yer mo ti pran sa lexanp la, mo pa ti bien tande akoz mo krwar so ti inpe, son osi ti inpe so, ti inpe move yer. Me mo ti dir koumsa, parfwa nou, koumadir, nou pran lank, hein? Nou pran lank, lank bato, nou lavi koumadir enn bato pe ale, nou pran lank, nou zet li anba pou nou res an plas. Nou pa avanse. Anfas bann difikilte, anfas bann soufrans, anfas bann esek, nou pran lank, nou zete. Olie ki nou aprann de sa lesek la, olie ki nou pran sa bann kritik la kouma enn zafer pou konstrir nou, nou pran li kouma enn pwa ki zete. Alor, bouze, bouze, avanse, bliye, mo pa dir bliye, pran sa zafer la kouma enn leson, ok, to dir mwa sa, ok, bien bon, mwa mo lavi kontigne, mo pran an konsiderasion seki to ena pou dir mwa, me mo lavi kontigne, mo seye amelior li otan ki posib, me mo bizin kontign mo lavi. Fode pa kritik la vinn enn pwa ki pez lor mwa, ki anpes mwa avanse. Vwala, kat fason, kat pwin pou zer kritik. Mo rezim sa enn kou. Konsider kisannla ki pe fer sa kritik la, lasours kritik la. Eski se kikenn ki zot donn valer so lopinion ou pa? Si koumadir, se kikenn zot pa donn okenn valer so lopinion, efase, bliye, avanse, bouze ale, hein, fonse. Deziem, met kritik la an perspektiv. Si koumadir se enn dimoun ki fer enn zafer negatif, donn enn zafer negatif, me laplipar lezot dimoun trouv seki ou pe fer tre bien, pran sa an perspektiv, pa bizin ki ou les ou abat par enn kritik negatif, alor ki ena 99% ki pe bon, dimoun pe donn ou seki bon pou ale. Trwaziem, pran tou sa bann kritik ki ou gagn la, pozitif ou negatif, kouma enn mwayin, kouma enn fason pou avanse, pou aprann, pou grandi, pou devlope. Epi, dernieman, pe inport kritik, pa kritik, ou lavi bizin kontigne, Bondie ena enn plan pou ou. Pran seki ou kapav, ameliore, seki ou pa kapav, dir Bondie donn enn koudme, me ou la, ou avanse. Ou destinasion, li pa an plas koumsa, ou bizin avanse, tipa tipa, ver rwayom Bondie. Mo swet zot enn bonn sware. Mo donn zot randevou demin a 11 er pou lames. E demin apremidi, nou pou gagn lot kozri. Mersi e bonswar.